Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Makasih, nakku, sehat ki. Seba. Hah? Pang Aji, sehat ni? Ini Pang Aji. Sehat, Nak. Tapi cak meruka, tapi pelik Narti. Kenapa, Pang Aji? Cuma ruka di, jua peda kucina na tane ku maka ko sehat Pang Aji, ko de nulle mabbicara. Maka ko me eke ruti mun nadi, lo ka pura-pura sepuntu di jama-jama lo sese, tapi dua lo sese secara langsung. Lo ka baje majama Aji Rohana, i Salemma, i Samsiani. Jaji cuma pedang. Asuri mobi aka ko motoni Pang Aji tu de nulle mabbicara, de tu narangkalinga. Iya, iya, Pang. Langsung. Terus ke di Pang. Iya, ya tu danak tu di. Iya. Panarti. Magi siko mugora-mugora ko tu Seba? Eh, motoni Pang Aji. Hah? Mati ki tu Seba, tegi ni pole Pang Aji? Keke di laleng. Ila poa mate tongeng ki tudu. Jaji cimi to Panarti Pak rodo. De nulle mabbicara, de nulle mangkalinga ki. Moto bakal tu dari kiri rai. Eh, de untep ba ko tu Seba. Jangan sampai nulle meto mabbicara. Nauno ka tu, jangan sampai iko masih kompak ki meto ka tu si Aji Sompa. Tak mantle ni, tik de untep ki rodo. Panarti de untep ki. Nasera Panarti he. Aro. Nita nasera Pang Aji penasera i sehe. Penasera i sehe. He. Woi, Pang Aji. Aji. Wih, mega lo mombe Seba Pak. De tu narangkalinga. Jaji namo alu di pau. Ku memang maneng Pang Aji ku parang lo maneng ke kak lo jampang. Wih, ku tau pecok iku deko. De tu narangkalinga. Ini anu ku mbe Panarti. Eh, mega lo ka pako pelisu ngape mujun Aji Sompa. Pakoni natalinga ni de kana uno ka selo Samsiang. Eh, engko pole gatti ujunna. Eh, walangani gatti ujunna. Wede tona na sempat dipattama di lemarie. Lo si dipalisu paimeng. Eh, palisu ngabane pa mangatu ya matu appuno akka ni. Tanya ujunna ni, he, ujung malu-alu ni. De bisa sagangar nelliang sangar juta, tapi nulle nrema to. Jena tipelisu Panarti, Pak. De tu nulle margi Pang Aji pada tumissengi. Iya, entah ba tu cerita ami ku Seba. Seba, mega wajuku na pelisu koro. Nala de wenni. Tak lo mate. Ami tahu yang polisi. Eh, Panarti tajeng walu tak lu tak kucina ni Panarti. Di mega pungko. Hah? Jenis malu alu tak. Usi bai. Iya. E, patikeng Salma selo yanu. Selo i matuanna. Belettukang ya karo kucina lo kumpidangi iyanu, lo kumpidangi matuanna Salma karo ko. Nacarita ki Salma koro di bulan Samsiani. E nanu ki gare tasobbu, agar tasobbungang dudiana, tasobbungang baleta, mujata moto ki supaya dilulai, dilulai Salma di matuanna. Udah memang di. Lu kan nak pindah lu kan. Lu kenapa? Julu kena. Tapi gati-gati momoko lisu, Pak, naracung ama kak metu, iya, Narti, Pak, de tu di kak mete. Heeh, gati, Nak. Paselemma. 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 Hei. Baru tahu. Itu, Bos. Paselemma. Itu, Bos. Paselemma. Heh, biasa dia kayak mau disongsong. Rasa setongol dipanre. Tegin lo kalena rodo. Sole bana jama. Pak namo manu ya to panre kasina. Jaji meto jama-jama kunre, jama-jama rone, ya mana jama. Mapa de meto kasi tiga gala kaiku. Toba sisa kap kai miti songsong rodo. Ya kasina. He, jaji coba lebet dua manuk betana. He, iya ro. Eh, maga ko Seba mengoli-mengoli, kak dicuali panre manuk kak. Ah, kaki belakang tu Paselemma. Engko pedaki. Aga seno pedakka pedanna. Aga. Anak beke Pasamsiani. Napakku sada tenga di Samsani lah. Tenga mu opa Seba? Ih, pai di Paselemma di tepirka. Tunget tu. Eh, Seba. Tenaga na ya nak. Masalah deh, pakai surat resmi gosipku masuk poli negara. Eh, tengok na gosip kan obi raki rodo. Purma beci baso ni, purma manu. Jaki loki nilang. Poppanna. Oh iya, ga Seba. Pantas so ni to. Wita lakkan nalabekkan rati manuk dua kaju, manuk kompak na manuk lai. Talo kena pale mai. Oke, ni di pala lo kala kicempang aja ku kesina. Maga di Pang Ajinno. Mana kesi mapake tamira moto tapi de penulle marangkelinga. De tappo dona de nulle manre Pang Ajinno nama ate. Kong ya pa sipakna. Itu ni ke. Lani mi pacik kecina. Hei, cau-cau tengka sedda masessa. Soso tengka sedda masessa, lina sabunge tega ni asedda aga na papure mana si balesu. Mappa krem-krem mana. Sianie. Amolli rakka. Eh, lo kurasiri ya gang ada molli. He? Na pura gare magere manu makkeda Seba. Na igo gare soro molli ka di Seba, i Seba makkeda. Ai belek butlek kan malah he, Pak purwan resek na soni la kurasiri sembarato. Ngarsi pidangi makkeda magere manu ka. He, Samsani. Mutaro milikku ye. Nama boka menya sedding. Jaji nama uma manu. He, ma bukan menya tu salon Pak ubaca ye tu. Jaji baunna lecek ke tu. Ada si seni paling bobi. Pada to kamu terang milikku. Eh, Samsani. Aki tau tu ki pilih main. Eh, Salma, eh. Magani rumbi Aji Sompa. Eh, tu lima cengke-cengke ni Pak makkeda i Seba tulan cuma de gare mangkalinga. De narangkelinga. Di. Awe. Tappulo nama terru lao nama ate si isa. Mate tu, ko mangingi. Hah? Mate ko mangingi. Eh. Talo pale mala dua kilo apa dicemmengang. Untuk aja ro. Pak mega tu makkeda dua kilo re gare tudu, ko to pau tau di pamadang na dicemmenga dua kilo ro, ya matteru launa. Daripada monro masesa ko di bulana ro di awa. Awe Salma. Kalau we dipikkiri pesan masesa Pak tunggu tu di we kemana susah ro. Ah, sedding, sedding ku situ mega Aji Sompa ro. Magosik ni tak tiwiro. Toka mengke mati ceneng Paselemma di Pang Aji Rohana. Iya, mengke tak. Itu sudah di Pang Aji Rohana tama ki di WC. Pang Aji Rohana. Hei, gero. Ya Seba. Eh, tega. He, sinapi di tayas tuni dolong ko lo pidaki. Eh. Maga Seba. Eh, gak apa-apa sedih teta Pang Aji. Mega tu gamis seppau. Amo lirasa ka Seba. Maccarita ki pas lo makkeda si bapa Samsiani. Aga sini caritana ko Salma? Maccarita ki kero wangkalinga denre makkeda, idi kero di sabbarata alena tuttu melli bale, pa idi de lo melli bale. Maja tu matu toki. Oh, ajak ko iko mabbelle-belle, macinna lo lulai Salma si lo mappakkoro kedona ro. Iya mabbelle-belle lo ki sa idi. Oh, de lo ko atu pale buareng mantu tawana. Jadi ya Salma masih tangro lo kene di. Kita masih ada pangaji ta. Ada. Oh, cinappi, pa pelis cinang ni bola dolo lulai ro, pa biasa ni lo lulai ke ro, pa nengkalinga mangka tawe, Seba, cinang. Tajeng masuk kendi. Oh, Pak Salma. Maka Seba. Nabi ekki mentuata? Ada sena liraka. Eh, engka denre pabbelu barang, nalang ki daster, lo ki gratis sih, iyak ki dua setuju. Ada raka daster? Ana pink. Iya? Iya. Iya, Samsiani Seba de. Isena ro Salma? Oh Salma, kede mesti setuju ro de muka daster mua. Pa Samsiani, idi riga 4 juta plus doni ro gitar de lo sibawa jue. We, Seba de gaga, mana kelo palisuna tabulu walani. Nalo toni mate pangajimu tu. Ide, pa moto ni tu dan kisi tapi de bana bicara. Namo moto si bapa ga tu ni sama kede ya malai kecuali ku silolongeng pidangi pa iko tu wattu lo si mappalettu bicara. Namo, de ditau matu ke telinga i. Oke. Ide Seba. Ide. Marisengangi malampe sunge pangaji. Iye, naka kete malampe sunge na Seba, nakenala Seba sa iyaro kecuali pangaji Sompa nupi. We, asu makko to. Apa kere-kere to? Pada matoi Seba iye. Engka sih? He, Seba. E daukkiloro no mualangi pangajimu koro, cemmengangi magello iyaro. Aga gunana ro pa Samsiani? Pappelesi iyaro, daukkiloro, engka ko mana selasa itu, tapi dicemmengang. Dia tidak boleh. Eh, ditaro pella-pella wae madukku-dukku. Lo si sikat pele melangi pangke, daukkiloro, aku adalah belan pangaji Sompa. Cocok ni, lokkono mempperangi iyaro he. Mempperangi alangi. Tapi gega tu tua, ko mempe, ko maddua makkono. Kenapa ya pada pa Samsiani? Cocok ni, be. Jadi ni mate Haji Sompa. Lo macemme daukkiloro. Pangaji. Cemburu ladde we, Seba pa nangkalingam kita tau magai. Angko laki daukkiloro. Lo diaga daukkiloro atu. Pappelesi gire, makkeda pa Samsiani. Ko lo pappelesi, pappelesi lo na tu nana iye. Samsiani suro ko. Iya, mangkede. De te gaga tu pina-pina Samsiani lo ka nuno. Pa na tiatu di telompuno ka. Pappelesi mak. Eh, de ga pappelesi ko tolo mate, nacemme, nalabe ni. Pa daukkiloro, iro do Seba. Apale pole no pidangi? Ko de, Nak. Wah, hebat, Mak. Iya. Cinang ku yanu, narti iyapa lulai si Samsiani, yang penting mupatiken i Salma, masalah i Rohana, pa iya de ule mewe Rohana, pa malemma mopa pisikku. Seandainya sehat ki, iyapa mewe Rohana, nomor dua i Salma macicit pi, we. Mana mopa sedding pa? Cuma dulu dah, tiku pang juta tambah situ. De, tapi ko narti tette cinang wasurenreng apa dame meno. De ule pereng, selo si iyan Samsiani. Hai, baik dina cina guys, an kecata. Eh, lokkono lokkono Seba menre bakasi struk ku ko kos ko di sede lokkono macu lokkono jeme umpawi. Eh, lokkono lokkono saliweng. Jero pupu kilo ka mantu aki. Seba. Aja tika kuro di kadera di saliweng, tudang tudang. Ayo. Anak kecil. Tudang bana ko di kadera. Tidak kiki ketemu sih. Yang ini lo kenapa ya alamat sih, jadi. Aku semalam messu iko ko tuttu tudang. Maddoppo-doppo bola bawang, iko tuttu ditelo ditungka, lo ditungka. Be, seandainya iwe mate sisa no Haji Sompa ke diseppau. Pa ko iyaro nye menyi bola nye de lo nala Seba. Eh, puro nyunyu-nyunyu angi Seba. Pa de gaga wedding mala bola nye sengadinna iya. Namu Seba de tu nadapi. Pa iko tu lo ditungka tu nako loppo, seandainya iwe mate sisa no di rumah sakit ke diseppau. Eh, seandainya iwe mate sisa no Haji Sompa, pa maddoppo-doppo bola bako lo ditungka. Wih, magai Haji Sompa nye natangnga-tangnga. Tau ka sini taro. Tega lokka matoakku ro la? Tega lokka ro? Panra te. Perintah dia ka bajir. Yari Salma ro de meto gaga bebbuana nana ro do pa mai napongapele curita ka konre bolana tawe. Keteng kamu. Tegi baju talia kana sini Seba ga gara Iga curita, iga curita. Eh, mabuk tak balik na Salma. We, pasti na tau di aku dutut. Kau nak he. Lapis tengah. Gue nak mana tu lu, kok mana misalnya masuk ke kade. Eh, botak manittunna jero Rohana. Eh, hamsi dengan botak ko. Hah? Purani di Romo. Selesai ni iyaro do. Tanarti pi sibawa pa Samsiani. Ini tajeng ini. Eh, tebba pesa di ngutukku e, tapi ko nita ka Haji Sompa ke papa yang kelulu ni pa maja ko tu de mato. Nule ni jalo sika we nonja sika, tapi untung-untung. Nakana mo struk jadi pepe. Pangaji. Beres pangajimu. Ni pa Samsiani, sibawa Salma. Pangajimu. Buka ta? Oh, liwa tu nyamanna nyawa menarti pa nakenna ka struk to. De ule ki do. Atu angka ngulukku, mupake si ko tu, maja ko tu. Dasterku, mupatau mana lo ka merakmu. Menurut aku bolaku de tau mai. We, pangaji. Kulala, kulula. Pangaji he. Kulula he. Pangaji he, de waka, ki anu tatudu. Di mutu kau tuduh. Masa kalau mati dia gagal. Aku tahu kok di mutu. Nah, udah tau ngena tu mena nado nyeri ke sini pangaji he. We, mana ga muala gamisku, mana ga muala. Ade mega pegau-pegau mu ike terus kamu ngenarti. Ade mega pegau-pegau mu, nasuro maskallu mate, dua kallu mate. Eh, wala memang gamis ta pangaji. Tapi mau beli se denre. Tapi mutaro gamisku. Eh, ko engka mo tadi kamara ta pangaji. Lo menarti. 5 juta mo aja ke suro 5 juta. Mencuri matu, mo aja 5 juta de mu bola pencurimu. Samsiani lo keluar bagina. Pura mana beres mana ni nala topa gitarku nala gamisku. Oh Seba te ko Seba cue ko mai. Ya bang, ini baca kamar. Dua apa de? Acue ko mai pa de bisa de ni malesi nyawaku. Ko lulai Samsiani. Cek apa ni? Cek, ka. Pa Samsiani, aye kaju tiraki. Hei, lo tu aseng manasu kaju ta pangke si Seba tira ka kaju de. Mesti ladde manasu kaju ro. Tegi Seba? Ih, ternyata e kaju tu mesti bai mati pangaji. Kali tegi taku. Hei. De memang gaga apa-apa kamu tu Samsiani. Eh, lo tau kamu no idu iko Samsiani. Mereka mau aku kalau kasih Samsiani. Eh, mau mala hartaku. Eh, de mau mate, mate Samsiani. Lo apa dia kau baku karo kasih Samsiani. Eh, tau dia mau marah, lo kok mau marah, kamu aku kalau